Менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көтлҗ Ханярҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Тосхлтын болн жилищн-коммунальн эдл-ахун министерств Дом цег РФ корпорацла хамдан балһсна таал чинрин индекс диглв. Энүнд Хальмг Таңһч 170 балл авв. Эн мана хамцу кесн көдлмшин му биш үзмҗ. 2019-гч җиллә дүңцүлхлә, Хальмг балһсна таалын чинрин индекс 29 процент өсв. Орн-нутгт эн ик гисн процент болҗана. Чинрин индекс 26 бәәдләс тогтна. Энүнд сән әәмшг уга бәәдл, хаалһин чинр, социальн учрежденьсин сән көдлмш орна. Элст болн Городовиковск Әрәсән әмтн бәәдг балһсдын сән гисн таалта тоод орсмн. Дәкәд болхла, таңһчин хотл балһсн сән таалта йиртмҗин бәәдл нөкцлтәр орҗах ик балһсдын тоод 181 баллта орв. Федеральн цутхлңгин системәр кеҗәх көдлмшәр Хальмг Таңһч иргнмүдт сән таал бүрдәлһнә зура күцәҗәнә. «Бидн «Бәәрн болн балһсна таал» келн-улсин төсвәр иим сән үзмҗд күрүвидн. Мана һазрин улс сән таалта һазрт бәәх болн көдлх зөвтә», — гиҗ Бату Хасиков темдглв. Региона «Мини бизнес» цутхлң Хальмгт микрозаймин болн хамцу финансин таалын процентинь баһрулҗана. Льготн финанс болн эн өгчәх дөң авчахар цутхлңгур ирдг улс ик неквртә болҗана. Тиигәд цутхлң кеҗәх хүврлтсән сән эн таалар кеҗәнә. Эн цаг күртл арһлачнр МСП келн-улсин төсвәр займиг 1/2 Центробанкин кемҗәһәр авчасн болхла, ода 5–10 процентәр авхмн. Бийснь үүлдҗәх арһлачнрт эн кемҗән 4,5–9 процент болхмн. Дәкәд болхла, маркетингин таалын хамцу финансин процент бас сольгдв. Кемр арһлачнр урднь эврә һаруһин 30 процент өгдг бәәсн болхла, ода 20 процент өгхмн. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Басан Городовиковин нертә Хальмг ик сурһульд педагогическ болн биологин факультет шин кевәр бүрдәлһнә төрәр номин советин өргн сүүр давв. Факультет эмчин болн багшин әңгәс тогтхмн. Эмчин факультет химин болн фармацевтическ технологин, эмчин, биологин, физиологин, ботаникин, зоологин, экологин болн фитотерапин әңгәс тогтхмн. Багшин мергҗлтин факультет педагогикин, психологин болн деед школын педагогик, физическ сойл, спорт, физическ сойл даслһна эрдмәс тогтхмн. Факультет җилин чилгчәр секгдхмн. Эн җилин һаха сарла таңһчин ик сурһульд эмнлһн болн педиатрия хойр әңгәр түрүн оютнр эклҗ сурхмн. Дәкәд болхла, эн хойр эрдмәр Хальмгин правительств 50 шишлң орм йилһҗәнә. Давсн җил эмчин эрдмин халхар лиценз авсн ик күцәмҗ гиҗ ректор Бадм Салаев темдглв. Ик сурһулин администрац кергтә техническ белдвр, клиникин ул болн көдлх улс йилһлһнә керг эклв. Хальмг госфилармоньд «Өөрднр» государственн бииһин ансамблин болн академическ дууһин болн бииһин «Донбасс» ансамблин хамцу концерт давхмн гиҗ РИА Калмыкияд давсн брифингд Хальмгин Герой Пётр Надбитов болн сойлын болн туризмин министрин дарук Лариса Литуева зәңглв. Хамцу концерт Донецк Народн Республикин үүдәлтин коллективсин гастрольн зураһар болхмн. Моһа сарин 15-ла эклсн зураһар ДНР-ин артистнр Әрәсән 54 балһснд одхмн. Хальмгин дууһин болн бииһин государственн академическ «Бамб цецг» ансамбль бичкдүдин хореографическ коллективсин «Бамб цецг» нерәдлһтә марһа давулҗана. Керг-үүлдвр ансамбль бүрдәд 85 җил болснд нерәдгдҗәнә. Марһанд 10 наснас авн 17 нас күрсн баһчуд орлцҗ чадҗана. Түрүн девсң заочн янзар давхмн. Орлцачнр эврә видео илгәх зөвтә. Хойрдгч девсң очн. Дииләчнриг мөңгнә мөрәс, кубкмуд болн күндллһнә хашгуд күләҗәнә. Төсвин һол күслнь үндсн авъяс хадһллһн, билгтә баһчуд дөңнлһн, хальмг би болн искусств олн дунд тархалһн болҗана. Элст балһснд «Ут дун — җирһлин айс» нерәдлһтә фильм түрүн болҗ үзүлгдв. Энүнә түүрвәч болн режиссер Байрта Тастаева болн Данара Хургунова. Фильмд ут дууна чинрин тускар келгдҗәнә. Энүнд таңһчин номтнрин ут дуунд нерәдгдсн шинҗллт орв. Эн төсв давсн җил эклсмн. Тиигхд кастингд 50 һар улс ирсн билә. Аштнь курст 22 күн шүүгдҗ авгдв. Эдн 3 сармудын эргцд ут ду дуулдг дассмн. Сойлын-гегәрлгч төсв региона «Үүдәлтин улс» келн-улсин «Сойл» төсвәр күцәгдсмн. Эврә уха-седклән, сойлан хадһлҗ, энүг үйнртән күргх күцл төсвин бүрдәһәчнр тәвсмн. Ирсн гиичнр цуһар байртаһар үзәд, уңгнь орулад, мадн энд келәд, хәләһәд, үзүләд, сәәнәр тусв, сәәнәр һарв, би йир байрта бәәнәв. Эн җилд болхм, мадн әмтиг дуулһад, кен орлцхар седҗәх әмтиг авад, и кехмн проектән, цааранднь әмтнд үзүләд, мана баһчудт үзүләд, уңгнь орулад, дасхад, тиигәд йовхмн. Орлцх улс баһ биш болв, тиигәд җил давад дәкәд нег эн төсв давулх шиидвр авгдв. Хойр девсңгин ашар 50 һар әмтн ут ду дуулдг дасв. «Бамб цецг» фестивалин йовудт регионд бүс бәрлдәнә кубок күүкд болн залу улс дунд давв. Энүнд орлцхар орн-нутгин 20 регионмудас 150 һар спортсменмүд ирв. Бүс бәрлдән байн тууҗта болн ик медрлин некврта спорт болҗана. Энүг һәәхәр олн әмтн ирв. Цуг ирсн улст йөрәлин үгән Хальмг Таңһчин Толһачин администрацин һардачин дарук Савр Тарбаев нерәдв. Энүнә тускар дарани зурцт хәләтн. Өдгә цагт правительствин болн Хальмгин Толһачин Бату Хасиковин дөңгәр таңһчд хальмг бүс бәрлдәһәр таңһчин марһас давна. Хальмг бөкчнр кесг дөрлдәнд орлцҗ диилвр бәрнә гиҗ эврә үгдән Цуг Әрәсән бүс бәрлдәнә федерацин президент Рушан Рамазанов келв. Хальмгт күүкд улс болн залус дунд давҗах бүс бәрлдәнә кубок энүг үзүлҗәнә. Мана өвкнрин спорт түрүн хәләхд амр бәәдләрн, талдан ямаран нег бөклә эс ирлцдг янзарн, хадһлҗ эн цагур авч ирсн кезәңк өвәрцәрн күн болһниг авлна. Бүс бәрлдән бөк хальмг күн болһна зүркнд. Хальмг бүс бәрлдән бийән харсдг бөкин искусств гиҗ тоолгдна. Кезә эн бөк һарһсн гисн сурврт кен чигн хәрү өгч чадшго. Эврә эклцдән урлдан болн саадгас хадһллһна эрдмлә дегц хальмг баатрин сурһмҗд орҗ йовсиг темдглҗ кергтә. Марһана йовудт Әрәсән ачта тренер гисн нер хальмг тренер Эдуард Калдариковд зүүгдв. Бүс бәрлдәнд ик чидл кергтә. Һаран тәвхлә, очко гееҗ шүүгдсн маһд уга. Тиигәд түрүнд бөкч күн мектә болн омгта болх зөвтә. Диилвриг хойр кевәр бәрҗ болҗана. Бөкчиг дал деерән хайҗ, эс гиҗ ямаран нег арһар очко авх кергтә болҗана. Эн спортд седклән өгсн улс дунд күүкд улс баһ биш. Бүрдәһәчнр марһана сән белдвр темдглв. Хойр өдрин эргцд нертә бөкчнр эврә медрлән үзүлв, зәрмнь болхла сән гисн бөкчнрлә дөрлдҗ, бийдән сән дамшлт хоршав. Аҗин Светлана, Дорҗин Наталья, Якшан Эльвик, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Эн олна седклд туссн керг-үүлдврин ашар дииләчнр йилһгдв. Түрүн өдрин ашт бөкин сул янзар болсн марһанд алтн медаль Денис Санзыров болн Эдуард Кальвахов авв, күрл медальмудар Леонид Савхаев болн Сергей Манджиев ачлгдв. Классическ янзар хойрдгч орм Леонид Савхаев, Санҗи Каруев болн Сергей Манджиев һурвдгч ормс эзлцхәв. Күндтә телехәләәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.